Улла, ой, өле. Мына мону чүгүртүп шыдавас, мына бодуң взглядыңдан, бодуң хевириңден берим ол. Ага. Кырк баан өкпе. Ындыг угаада берип тур, ийе. Чоонай берген. Чаппайн маңнаар алыр. Аътка адам кашкарла просто кылган курдунуп. Чеди, ослай беренин 15 харлыг кижини чорудуп турар шей. Эби ма шаанда. Бирөө очунуң улугура. Шер ада бар жа, шери ажеер да, шери динчээрүш. Оо. Улугура. А ясаан сатырайык ба. Оңар-мунар, мунар, оон ам ол даван-даяа билбес. Шула халып болур да. 15 хардан эй улга дээр даван-даяа билбес. Бүдүрүү. Дигер апаанды. Бертинде ол шавыдар калчан. Калчан шавыдар, ол доруг аъттың чанында ол калчан шавыдар. Адааны доруг аът-тыр. Калчан шавыдар, ооң үстүнде доруг аът-тыр, ооң үстүнде ол шилги, дөөнүлүг шилги аът-тыр. Чарыштырып турган аът-тыр. Чарыштарга пайдадан дүшпейн турган. Шупту ам улуг аът дээриң, ону шыырак малдар-дыр ол, үжелээ. Ортузунда ханам ол богба, богба-дыр ам, чаваа ам. Нихарлаар. Дөрт харлап аарга дөнен аът дээр. Дөрт хар ажа кылыыры. Кулундан эгелээр ол-ла. Кулун. Оон ам бир харлыг эни богба дээр. Богба бир хардан ажып, не харлап турда чаваа да, чаваа. Дөнен дээрим уже ам олар дөрт хардан өрү уже улуг аъттар чажынга чедип тур олар. Дөрт харларында азыг диш үнер уже. Азыг диш үнер дээр, уже улуг аът апаар-дыр олар. Улуг чарыштарга база дөрт хардан өрү киирер-ле гой. Дөнен апаарга азыг дижинден көөр. Аксын ажыткаштың албан көөр. Азыг диштери дөрт харлап үнер. Даанда доруг, доруг аът-тыр, шавыдар, ол база-ла доруг богба, ындында шилги аът-тыр. Чамдык малдарын кылаңайып туруп, шавыдар дээр, шала чи чырык өңнүүн дээр. Чырык ындыг саргарыштап турар боор. Чырык, чырык даадым ол карарып тураты хүрең дээр болза, хүрең өңнер болза аңгы-аңгы боор. Кылгалып турар чери өңү кылаңайып туруп боор ындыг. Дукааңнарга шавыдар дээр. Озуң бо аътты шавыдар дээр-дир бе, алдын? Шавыдар дээр-дир бе? Ындыг боор, ийе, шавыдар адыладыр хан. Мында база бир аңгы өңнүг аъттар бар-дыр бе? Бо, бо аъдым кыр, кыр дээр ол. Ол кыр өңнүг чазын оттур олур болгозун. Үш харлап, үш харлаар чаваа-дыр ол ам, примерно. Оо. Малдар башта, сени бирилдим маңнаар. Баарындан чогум ам ал чаарны. Күзүн эриинде бередиир бөдештегилен. Хүрең деп болду сен ма? Ону Чок бе? Бора, алызында борарак бар, чаваа-дыр-ла. Ол ындында аът кыр деп турар, борарак базаар. Ол өңнер бек ындыг көк бора деп өң базаар. Өстек күженип чоруп турар ийин. Ийе, малды сериинде өөредип аарга эрес, кашпагай боор. Изигде өөредирге шала Адыр. Халбыгыр боор. Согаарын. Согаар. Ээн халып-халып ам-на изигде черле даштын. Изий бергенде ана малга-даа база. Сериинде ам рейс биче ортур боор. Сериинде-даа өөредирим шыдамык боор. Шыдамык боор. Башына изигден дыга быгычалан. Ой, ой, изигден чут берери бийич. Ам өөредипкенде элээн чут уу баша халыыр. Көжүрээн үстүндүр халыыр. Тоа, тоа бе ол кудурбам о. О. Бара. Тоа. Деп база да өнершиин. Сөөк чаш, мындай үш. Моң а, сактык болум. Ак-кызыл шала ындыг өңнүг бе? Ийе. Алдын. Шындыра. Ак-кызыл шала ындыг өңнүг же, ийе. Ажарып тур жагым. Сактык болум. Ол жен шала он он да хүрең чекпендик бе? Ийе, ийе, ийе. Ады кижене дии деп барып турган мен. Азы өөредир тудар айлыг боор эстиран. Ынчаар. Тиңген чаажыктырарыңга дээр. Эки чылдар керек. Өөредип аарыңга эдир, эки аът боор. Харын. Эки өөретпезиңзе аъдың сертилээш хояр, тудар. Сени шуут инчектеп болур ийин. Ээзиниң аажы-чаңы ыза чүдээр. Ол өөреткен илем ада. Улевит ону аът бажы хакпас чоңор. Харын. В любом случае аът бажы хакпас. Өөредип каан кижи дээр, это самый жесткий человек, кто владеет, өөредип каан, хозяин его. Это малга злядыши. Дем бижиңем плетёный чолу чыттырбанды шаап бар бе. Это чыл сетлей четтиң айын туруп оран. Любой холу деп бергеден. Ол кырынга олурарыңга билбейн. Кымчы нечаянно бижиге эз орунда сен ол кырат отак баатар өске ийне. Ээзи ханы билирлээн. Менде киге та чоржаң та өске эглип туруп берги узун кылыы, кылыктыг, узун хорадай бээр боор. Хакланып-токланып бээр ужуң андызылы. Аътка болза кандыг-даа ача өс боор. Эки өөредип болур сен. Аътты ам доо оолун чогуттун чылдар-ла өөредир ана. База-ла чылдар-ла. Чамдык аъттар мына чугаалажып турда билир боор. Кый дээриңге. Шынап. Чүгле мында ханам ол нептеревээнде соңгаар регионнарда улус аъттарга чугаалажыр, кый дээрге чедип бээр гой. Чигирлер берип тургаш, көгүдүп алыр боор, ол чигир-чагыр көрүп, дораан халып чедип кээр, кый деп турар болза. Да, они там неделями, месяцами сами пасутся. У нас такого нету. Я вчера рассказывал проблему. Ну-ну-ну. Вот почему у нас каждый вечер пригнать и вот так. Из-за волков. Из-за волков и из-за двухногих волков, четырехногих. У нас два волка. Вот, пацаны, у них было бы время, здесь огородили бы, чего-нибудь строили бы, да, если было бы время. Ана бо көөрүңге бир не белиг болзун. Ийе. 3 чыл болгаш ам бо 3 харлыында да төрүүр-дүр. Айдалы. 3 харлыг болза же бир харлыг эниң оон кашка эдегейдир, нядыр көдеттерге.